Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo duqv daaih ceng Ziouv yiem naaiv norm ziangh hoc, mbuo se taux muangx Ziouv nyei waac. Ih hnoi yie gorngv hlo dauh gorngv taux se Ziouv yietc liuz caux mbuo yiem oc, fai Ziouv laengz gorngv ninh luôn luôn laengz caux meih mbuo yiem. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 28 zaang 20 wuov yiemc wuov oc, phần B cuối cùng wuov joux wuov. Mbuo hiuv gorngv sau khi Ziouv Yesu ninh nangh daaih, ninh hinc cuotv bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc naaiv. Ziouv Yesu nzaau bun ninh nyei đại mạng lệnh bun sai-gorx mbuo. Ziouv nzaau bun ninh mbuo liuz, Ziouv gorngv yiem 28 wuov, 20 wuov: Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv yie luôn caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo hiuv nor, Ziouv Yesu nyei sai-gorx heuc ninh mbuo, kêu bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx, gan ninh nor. Ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo hnamv yietc norm nyei khía cạnh laaix yiem naaiv ndau oc. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo guangc nyungc-nyungc gan Ziouv meih, yie mbuo duqv nyungc. Đôi khi ninh mbuo ziouc zuoqv yietc norm vinh quang yiem haaix ndau yiem naaiv baamh gen oc. Ninh mbuo nghi gorngv Ziouv thiết lập yietc norm I^saa^laa^en yiem naaiv ndau oc. Chắc chắn ninh mbuo maaih norm dorngx souv jienv yiem laic oc. Hnangv naaic ninh mbuo luôn luôn nzaeng jienv haaix dauh se hlo nhất yiem ninh mbuo laic. Nhưng khi Ziouv Yesu gorngv taux ninh zuqc kouv zuqc daic aqv, ninh mbuo mv hiuv. Thậm chí ninh mbuo can ngăn Ziouv Yesu yiem norm khía cạnh. Khi mbuo hiuv sai-gorx mbuo chứng kiến yiem Ye^lu^saa^lem wuov hnoi zuqc Ziouv Yesu zuqc hoic, ninh nyei mưu đảng naaic, wuov deix phản bội naaic, chứng kiến Ziouv Yesu siouc kouv naaic, Ziouv cảnh báo ninh mbuo, ninh mbuo đối xử meih mbuo nyei thầy hnangv naaic, cũng sẽ đối xử hnangv meih mbuo hnangv naaic. Nên gorngv zien ninh mbuo bắt đầu hnangv nor, ninh mbuo maaih norm cảm giác naaic, ninh mbuo gamh nziex oc, ninh mbuo gamh nziex oc. Nhưng khi Ziouv Yesu nangh daaih, hinc cuotv caux ninh mbuo, dường như norm hy vọng naaic aengx cuotv. Ninh mbuo gorngv, naaiv se mv norm ziangh hoc Tin-Hungh liepc ninh nyei vương quốc yiem naaiv maiv? Mv zeiz oc. Ziouv gorngv, yie se nzuonx caux nyei die. Ninh sai phái camv dauh daaih zoux Tin-Hungh nyei đại mạng lệnh. Ziouv gorngv, ninh mbuo ziouc hnangv ba'gi yungh mingh jienv gu'nyuoz mbu'ndongx hieh juv nor, buangh zuqc camv nyungc nzauh kouv yiem. Khi jangx hnamv taux mv norm tương lai yiem naaiv lungh ndiev mv maaih Ziouv nor, ninh mbuo gengh haiz gamh nziex oc. Nhưng laengz zingh Ziouv, bun Ziouv Yesu đảm bảo kêu ninh mbuo, là yie luôn luôn yiem meih mbuo, caux meih mbuo yiem oc, taux baamh gen setv mueiz oc. Mv norm tiếng nguyên bản naaiv ninh gorngv, yiem gorngv haaix nyungc, yie luôn luôn, yie caux meih mbuo yiem hnoi-hnoi, caux taux baamh gen setv mueiz. Ziouv ninh caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem hnoi-hnoi, yiem ninh mbuo nyei seix gapv ninh mbuo yiem. Dù hnoi la'yuoqv fai juangv, haaix diuh mbiungc nzauh fai, hnoi longx fai kouv, thành công fai thất bại oc, ninh mbuo butv zoih fai jomc, thực ra Ziouv nyei waac laengz naaiv cao hơn wuov dauh wuov kêu wuov hnoi mbenc diuv oc, ninh laengz caux ninh nyei auv oc. Weic zuqc Tin-Hungh se yietc dauh baengh fim ziangh doic, thậm chí là taux setv mueiz nyei hnoi oc. Mv norm laengz nyei waac naaiv mv zeiz kungx laengz bun Ziouv Yesu sai-gorx hnangv. 12 dauh sai-gorx hnangv, dành bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ziangh jienv yiem mv deix baamh gen setv mueiz nyei hnoi nor. Ninh gorngv ninh yiem, ninh yiem gapv mv zeiz kungx gorngv bun Singx Lingh bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Ninh aengx borng mbuo dauh dauh, mbuo nyei seix zaangc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev oc. Ging-Sou bày tỏ bun mbuo hiuv Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se ninh se yietc dauh Tin-Hungh, yietc liepc nyei siang-ngaengc waac. Ninh se yietc dauh giữ ninh nyei waac oc. Ninh nyei waac naaic se benx nduqc diuh hnangv. Ninh mv zoux ninh oc. Nên dù baamh gen mietc nzengc fai haaix nyungc cuotv mingh, nhưng chắc chắn ninh giữ ninh nyei waac oc. Ninh giữ ninh nyei waac mv zeiz kungx beic Tin-Hungh nyei baengh fim hnangv. Ninh giữ ninh nyei waac weic zuqc ninh se yietc dauh Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh. Ninh oix caux mbuo baamh mienh yiem, caux mbuo yiem, laaix se njien-youh, ziouc ninh nyei oix oc. Mbuo có thể mangc yietc joux Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac da'8 zaang, 31 wuov yiemc. Laaix se Ziouv caux mbuo yiem mv zeiz kungx Ziouv weic ninh nyei laengz ngaengc waac, weic zuqc Ziouv oix diuh jauv oc. Cong-Mengh Waac da'8 zaang 31 yiemc ninh gorngv naaiv. Yiem naaiv ninh gorngv taux Ziouv Yesu, ninh se yietc dauh Tin-Hungh nyei guai, Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei dorn oc. Ninh gorngv hnangv naaiv: Yie njien-youh geu naaiv baamh gen khi yiem caux meih mbuo baamh mienh, weic njien-youh geu meih mbuo nyei zeiv-fun oc. Camv nor mbanc nziex gorngv ninh njien-youh oc geu mbuo baamh mienh yiem oc. Nên mbuo oix zuqc mangc buatc yiem Sáng Thế Ký laaix ninh gorngv nyungc, Ziouv zeix mbuo baamh mienh aqv, ninh caux baamh mienh yiem, caux mbuo baamh mienh gorngv waac, gorngv hnamv nyei jauv. Yietc hnoi mbuo buatc Ziouv là ninh mingh taux vườn Ê-đen, ninh buangh geu gorngv waac geu mbuo baamh mienh oc. Nhưng rất tiếc là mbuo baamh mienh nor dorngc zuiz oc. Mbuo nyei ong-taaix ngaeqv naaic weic zuqc dù hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh mv guangc mbuo baamh mienh, ninh maaih kế hoạch njoux mbuo baamh mienh daaux nzuonx caux Ziouv Tin-Hungh, caux ninh yiem, yietc liuz yiem oc. Zingh Ziouv Tin-Hungh ziouc genv Apc^laa^ham, genv dân I^saa^laa^en caux ninh mbuo yiem oc. Ziouv caux mbuo baamh mienh yiem, thực hiện Ziouv nyei chương trình cứu chuộc oc. Mbuo hiuv I^saa^laa^en Mienh là khi ninh mbuo zuqc mingh zoux nô lệ fai ninh mbuo mingh zoux duqv 400 hnyangx oc, Ziouv caux ninh mbuo yiem oc. Hnoi-hnoi caux ninh mbuo yiem. Ziouv haiz ninh mbuo heuc nyei waac. Ziouv, Zingh Ziouv njoux ninh mbuo oc. Weic zuqc Zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh geu nor dân yiem hnoi-hnoi 40 hnyangx oc. Mặc dù deix mienh naaic, ninh mbuo nzauh, thậm chí là ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, nhưng mbuo hiuv mv maaih ndin hnoi Tin-Hungh la'kuqv ninh nyei dân oc. Mv maaih ndin hnoi Ziouv bueix, mv ban nyanc hopv bun ninh mbuo. Ngoại trừ wuov hnoi Sabatv nor Ziouv, da'luoqc wuov hnoi Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih ndaangc nyei oc. Rồi mbuo hiuv Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi caux ninh nyei dân yiem, yiem gu'nguaaic douz oc. Dân yietc ndorm jiex sin nziouv ziouc buatc yietc ndunh mouc yiem là, yiem muonz là buatc Tin-Hungh yiem gapv jienv ninh mbuo yiem là ga'hlen. Ziouv caux ninh mbuo yiem, guiex mouc, guiex douz oc. Muonz zanc, muonz zanc nor juov nor yiem sa mạc naaic Ziouv caux ninh mbuo yiem, guiex zorqv douz ziux jienv ninh mbuo mingh zunc kẻ thù, bun ninh mbuo kẻ thù biaux oc. Nhưng yiem thời Tân Ước naaic mbuo buatc naaic, Ziouv Tin-Hungh aengx mingh bước gauh go oc, là se Ziouv Tin-Hungh ninh daaih caux mbuo yiem, guiex Ziouv Yesu oc, bun ninh có thể cảm thông bun mbuo, ninh nitv mbuo baamh mienh. Mbuo hiuv Ziouv Yesu là ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz, nhưng ninh nangh daaih, ninh faaux tin-dorngh, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh laengz caux Ziouv Yesu sai-gorx geu Tin-Hungh nyei sienx Ziouv nyei mienh, ninh luôn luôn caux mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz nyei hnoi oc. Weic Ziouv caux mbuo yiem. Haaix diuc gaengh Ziouv Tin-Hungh yiem haaix nor, mbuo mangc Yo^han Sou oc, 14 zaang, 16 wuov yiemc mingh taux 18 wuov yiemc. Ziouv Yesu gorngv geu ninh nyei sai-gorx hnangv naaiv: Yie oix dengv Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh taaih meih mbuo caux meih mbuo yiem yietc liuz yiem. Tức là mbuo baamh mienh, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh oc, nhưng meih mbuo hiuv Tin-Hungh caux meih mbuo yiem, se yiem meih mbuo gu'nyuoz. Yie mv bun meih mbuo ganh yiem oc. Yie daaih caux yaac yiem nitv jienv meih mbuo. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh laengz, se ninh daaih caux mbuo. Ninh mv bun mbuo mồ côi oc, ninh guiex gan Singx Lingh, guiex Tin-Hungh nyei Thần. Ging-Sou gorngv Singx Lingh là se đấng an ủi oc. Ka'lengc là naaiv nyungc, là se ka'lengc, mv baac hnangv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh caux mbuo yiem, yietc liuz yiem oc. Nên yiem Công vụ các Sứ Đồ mbuo buatc oc, Ziouv vẫn caux Tin-Hungh nyei mienh yiem gapv jiu-baang, yiem yietc norm lịch sử là daaih taux ih zanc oc. Khi Baulo ninh quy đạo là ninh hnangv nor, ninh mangc mv diev sienx Ziouv nyei mienh oc. Cingx Ziouv hinc cuotv bun Baulo ninh mingh Đa-mách oc, bun ninh king njiec. Ziouv gorngv, meih naaiv nor bắt bớ Tin-Hungh nyei mienh. Khi bắt bớ Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv gorngv là se bắt bớ ninh. Ziouv ninh njien-youh jiex ninh nyei dân, ninh nyiemv caux ninh nyei dân oc, ninh luôn luôn caux mbuo yiem ih hnoi, mborqv hingh caux bun mbuo hingh jiex, ninh mv bao giờ guangc mbuo, mv bao giờ lìa khỏi mbuo oc, ninh nyei dân. Do ninh laengz ninh nyei waac, Ziouv luôn luôn caux mbuo yiem. Ging-Sou khẳng định, mv maaih haaix nyungc chia tách mbuo cuotv khỏi Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hitv mbuo daaux nzuonx a'jang wuov diuc Ziouv gorngv caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx gengh bun mbuo, trước khi Tin-Hungh, Ziouv Yesu faaux lungh oc, yie luôn luôn caux meih mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz oc. Khi Ziouv Yesu gorngv deix waac, mbuo hiuv, là se Ziouv hiuv duqv, Ziouv Yesu nyei sai-gorx hiuv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, hiuv Phi-e-rơ zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ziouv hiuv camv dauh zuqc daic, maaih deix zuqc nzopv, maaih deix zuqc buov oc. Yiem 12 dauh sai-gorx, kungx maaih nduqc dauh Yo^han, yietc dauh zuqc doqc ndie, mv zuqc daic. Ninh daic go oc, khi ninh mingh đảo Bát-môn oc. Ziouv ziouc hiuv haaix nyungc ngamv cuotv caux mbuo, caux haaix nyungc se cuotv oc. Ziouv hiuv nyungc-nyungc yiem haaix norm hoàn cảnh, geu ninh nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem mv thời kỳ setv mueiz nyei hnoi oc. Nhưng ninh caux Ziouv Yesu sai-gorx yiem, caux mbuo dauh dauh yiem norm-norm hoàn cảnh mbuo ngamv buangh, và mbuo se buangh oc. Có thể haaix dauh se naaic, chẳng nhẽ mbuo sienx Ziouv nyei mienh aengx buangh haaix deix kouv naanc hnangv naaic nyei fai? Mbuo mv maaih Ziouv nor, mbuo toàn njien-youh, haaix nyungc hingh jiex, haaix nyungc longx nyei jauv. Naaiv khi mbuo sienx Ziouv naaiv kouv laaix. Yie se gorngv, Ging-Sou gorngv mv maaih diuh jauv. Yiem Truyền Đạo sou mbuo hiuv orqc, Ging-Sou mô tả zien yiem naaiv baamh gen nor se zaangc ziangh naaiv nor. Da'3, sách Truyền Đạo da'3 zaang, da'1 mingh taux da'3 wuov yiemc. Nyungc-nyungc maaih thời điểm orqc. Nyungc-nyungc yiem lungh ninh maaih chu kỳ. Ninh maaih kỳ cuotv, maaih kỳ daic, maaih kỳ naaiv wuov, maaih kỳ daix mienh, maaih kỳ zorc longx, maaih kỳ waaic zuqc opv orqc, maaih kỳ nyiemv, maaih kỳ njien-youh, maaih kỳ njien-youh, maaih kỳ baamh baeng, maaih kỳ hôm, maaih kỳ lorz orqc, maaih kỳ mborqv, maaih kỳ giữ orqc, maaih kỳ phát guangc, maaih kỳ xé mbai, maaih kỳ cuotv waac, maaih kỳ hnamv, maaih kỳ nouz, maaih kỳ chiến tranh orqc, maaih kỳ hòa bình mborqv zaangc orqc. Yiem naaiv ndau, yiem nor lungh ndiev, maaih kỳ đối lập orqc. Nên mbuo nyei seix zaangc nor, jiez doix, maaih lúc hlang, maaih lúc trầm orqc. Nên yiem mbuo seix zaangc, mbuo baamh mienh yiem naaiv ndau nor, ngay cả kêu mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se maaih norm hnoi laaix se nzauh, maaih hnoi zoux gong, maaih norm hnoi nor, laaix se dư dật, kungx se maaih norm hnoi laaix se kouv orqc. Maaih norm hnoi jatv, maaih norm hnoi nyiemv. Mbuo hiuv gorngv maaih norm hnoi laaix mbuo haiz thành công orqc, nhưng maaih norm hnoi laaix mbuo cảm buatc mbuo thất bại. Nên hnangv naaic, Ziouv se mv biến đổi mbuo nyei seix zaangc fai dauh dauh hnoi-hnoi bun mbuo duqv njien-youh fai nduqc kỳ hnangv orqc, fai mbuo nyei seix zaangc kungx doix nduqc nốt nhạc orqc. Nên hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh ziouc hnangv, dauh dauh haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh naaiv baamh gen, mbuo ziouc buangh camv nyungc kouv naanc, buangh hoàn cảnh kouv naanc, buangh zuqc camv nyungc hoàn cảnh mbuo mv dingc duqv ndaangc orqc. Aengx yietc diuh tiếp theo mv deix nghịch cảnh naaiv cuotv caux mbuo, mbuo hiuv mbuo ngam yiem jienv yietc norm lungh ndiev, ninh cứ hướng dẫn taux setv mueiz nyei hnoi orqc. Ziouv cảnh báo bun setv mueiz nyei hnoi maaih camv nyungc kouv naanc cuotv, dongz ndau naaic, butv wuon naaic. Mbuo hiuv butv wuon ngam hoành hành yiem naaiv lungh ndiev orqc. Mbuo aengx buatc yiem châu Âu ngam yiemx wuom orqc. Doix Canada, jiez doix yuoqv doix, yuoqv duqv mienh daic orqc, camv nyungc cuotv yiem naaiv ndau orqc. Fai diuc deix jauv cuotv, Ging-Sou gorngv deix jauv cuotv, cuotv bun dauh dauh yiem naaiv baamh gen nyei mienh, ngay cả mbuo ngam sienx Ziouv yiem naaiv baamh gen, ảnh hưởng taux naaiv zuqc camv zuqc zoqc weic deix jauv. Deix jauv cuotv Ging-Sou gorngv, Saadaan ninh nouz, ninh hiuv thời kỳ aqv lorqc liuz orqc, ninh luoqc qaqv zoux ninh aengx zoux gauh henv, maaih deix deix tai họa cuotv laaix. Da'nyeic diuh mbuo gorngv mbuo hiuv nor, mbuo baamh mienh nor hnoi-hnoi tàn phá thiên nhiên orqc. Ging-Sou gorngv thiên nhiên ndau naaiv jiez doix deix lui nor, mbuo gux naaiv nor, mbuo longc ba'laqc qua ndaang orqc. Hnoi-hnoi ninh càng lov siepv, ninh càng mbai siepv, nên maaih deix jauv hnangv naaic cuotv daaih. Rồi tiếp theo mbuo gux hiuv aqv, baamh mienh hnoi-hnoi càng dorngc zuiz hlo orqc. Ging-Sou gorngv hnangv naaic, và chắc chắn Tin-Hungh là yietc dauh baengh fim nyei Tin-Hungh, ninh ziouc dingc baamh mienh nyei zuiz. Mbuo hiuv nor thành Sôđôm orqc, ninh zuqc dingc zuiz orqc, weic zuqc zuiz nyei jauv naaic, weic zuqc mbuo ô dơ yiem Tin-Hungh nyei hmien orqc. Mbuo hiuv nor lungh ndiev ih zanc camv nyungc cuotv ô dơ orqc, và chắc chắn Tin-Hungh nyei baengh fim naaic ninh mv bun diuh phép cuotv, ninh nyei cing-nzengc naaic mv yiem nitv duqv ninh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc mbuo ngam ziangh jienv nor seix zaangc naaiv, nor baamh gen naaiv, yiem mv deix kỳ setv mueiz naaiv, mv deix jauv cuotv laic, laaix zoqc camv mbuo ziouc zuqc ảnh hưởng orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, zuqc mv deix jauv cuotv, Ziouv laengz, Ziouv luôn luôn caux mbuo yiem orqc. Ninh luôn luôn caux mbuo dongh yiem. Nên khi Ziouv laengz, yie luôn luôn caux meih mbuo yiem. Có nghĩa là Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc ngam cuotv caux meih, và sẽ cuotv caux meih. Ninh bun phép mv deix jauv cingx cuotv duqv caux mbuo baamh mienh. Yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 29 yiemc, khi mà Ziouv Yesu gorngv taux Tin-Hungh nyei dân yiem nor setv mueiz nyei hnoi naaiv, buangh zuqc bắt bớ, buangh zuqc camv nyungc nghịch cảnh nor, Ziouv gorngv hnangv naaiv. Matv^taai Sou da'10 zaang 29 wuov yiemc. Yie xin phép đọc orqc. Yietc norm linh wuonh nyei yietc nyungc-nyungc zuqc mietc. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex, yietc norm norqc meih maiv ndortv njiec ndau. Yietc norm chim sẻ mbuo hiuv orqc, norqc mueiz orqc, yietc norm maaic duqv nduqc ndongh hnangv. Se gorngv ninh yiem gu'nguaaic lungh ninh ndortv njiec ninh daic nor, naaiv nor, là xếp bởi Tin-Hungh bun phép ninh orqc. Bản. dịch nguyên bản gorngv naaiv nor, norqc mueiz mv ndortv njiec lorqc, mv maaih Tin-Hungh yiem nqaaic lungh, mv maaih die yiem nqaaic lungh. Hnangv naaic, haaix nyungc cuotv caux mbuo baamh mienh, huống chi là ninh thuộc về mbuo baamh mienh, chắc chắn là ninh maaih Ziouv caux mbuo yiem, và Ziouv bun phép mv deix jauv cingx cuotv duqv. Nên mv deix hoạn nạn mbuo siouc kouv, Ziouv Yesu ziouc siouc kouv naaic, juonc hnangv Tin-Hungh bun phép orqc. Nên mà Bi-lát naaic, ninh phàn Ziouv naaic, ninh gorngv ninh maaih quyền, Ziouv maaih quyền gan orqc, nhưng Ziouv gorngv Tin-Hungh mv bun phép nor, ninh mv maaih quyền daix Ziouv Yesu orqc. Nên khi Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun phép, Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo baamh mienh aeqv, Bi-lát aac ninh lorz gaeqv guangc zuiz bun Ziouv weic zuqc ninh nyei auv mbeix buatc yietc dauh baengh fim ngam zuqc kouv jienv. Se gorngv ninh nyei nqox zoux hnangv naaic nor ziouc nzuoqc saac taux ninh nyei zeiv-fun orqc. Ninh nyei auv gorngv mbuox ninh nyei nqox gorngv, meih mv dungx daaih la'dauh mienh. Nor dauh ong oix guangc Ziouv Yesu mv daaih mv baac haaix nyungc mv cuotv duqv. Weic zuqc haaix nyungc cuotv caux Ziouv Yesu là se Tin-Hungh dingc ziangh orqc. Haaix nyungc cuotv caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx, haaix nyungc cuotv caux meih aeqv, ziouc bởi Tin-Hungh bun phép ninh cuotv. Se gorngv Ziouv mv bun phép nor, mv maaih haaix nyungc cuotv duqv orqc. Mbuo hiuv nor, khi Ziouv Tin-Hungh bun phép nor, wuov deix kouv naanc buangh zuqc taux mbuo nyei seix zaangc, caux wuov deix sienx Ziouv nyei mienh chắc chắn ninh maaih mục đích longx orqc. Weic zuqc Ziouv là se hnamv mbuo, Ziouv là se longx haic. Yiem Lôma Sou da'8 zaang 28 wuov yiemc maaih joux Ging-Sou. Có thể yiem nor thời kỳ setv mueiz nyei hnoi naaiv, mbuo camv dauh hiuv, thậm chí maaih deix mienh thuộc mv joux Ging-Sou orqc. Lôma Sou da'8 zaang 28 wuov yiemc, ninh ziouc yiem yietc norm mạch văn, yiem nor bối cảnh, Baulo gorngv taux ninh nyei dân orqc, zuqc bắt bớ orqc, zorqv mingh zoux orv, weic zuqc camv nyungc hoạn nạn cuotv orqc. Baulo gorngv hnangv naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx orqc. Ging-Sou khẳng định gorngv, nyungc-nyungc mbuo gapv jienv, nyungc-nyungc cuotv daaih, đều maaih ích bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv ví dụ mbuo buatc haaix nyungc cuotv kiểu Gióp orqc. Yiem Gióp là yiem Cựu Ước là mbuo buatc Satan daaih taux hủy hoại Gióp nyei seix zaangc. Ziouv bun phép Satan cingx maaih quyền zoux deix jauv, weic zuqc Ziouv chỉ bun phép Satan zoux taux mức độ naaiv nor orqc. Yiem cuối sách Gióp naaic mbuo buatc orqc, yietc norm mục đích longx laaix Ziouv bun phép diuh jauv cuotv. Da'yietv mbuo buatc naaiv, Gióp nyei seix zaangc, Gióp nyei thuộc linh là trưởng thành hơn rất camv orqc. Có thể ndaangc wuov hingv ninh nghĩ gorngv ninh se yietc dauh mienh công chính, ninh ziouc kiêu hãnh, tự hào diuh jauv. Liuz da'nqaang nor ninh buatc nor, ninh buatc ninh, ninh ziouc dorngc zuiz, ninh ziouc nyiemc zuiz yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh diuh jauv zoux bun Gióp laaix nyiemc ninh ganh njiec zoux aiv, zoux bun Gióp ninh mv mangc bieqc baengh fim, ninh baengh fim ninh nzuoqc bieqc Tin-Hungh nyei baengh fim. Ziouc guin diuh jauv, Gióp ziouc hiuv duqv Tin-Hungh gauh ndo. Ziouv gorngv ndaangc wuov yie ndongc haaix Ziouv, ih zanc nor yie hmien caux hmien yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Rồi mbuo ziouc buatc khi Ziouv bun phép nyungc cuotv caux Gióp aqv, bun ninh maaih cớ ceix fuqv bun Gióp gauh camv. Nên Gióp laaix của cải đón bả Ziouv bun gấp đôi, weic zuqc Ziouv ban bun ninh nyei nzorng nzoih za'gengh tuyệt vời oc. Dauh ong laaix ziouc zoux duqv camv nyungc phước bun camv dauh, tov Ziouv bun ninh nyei muoz-doic cuotv khỏi nô lệ liuz. Nên Ziouv bun phép deix kouv naanc cuotv, deix khía cạnh cuotv caux mbuo naaic, ninh bun mbuo trưởng thành yiem Singx Lingh, mbuo nitv fatv Ziouv, mbuo hiuv Ziouv camv, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh gauh camv oc. Là se yietc norm cớ bun Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gauh camv oc. Là se yietc norm cớ lauh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei phần thưởng yiem tin-dorngh. Là se yietc norm cớ guiex mbuo Ziouv ceix fuqv bun mbuo yiem tin-dorngh. Nên mv norm tổ phụ, jiu-baang gorngv, wuov deix mienh nyei nziaamv daic là se zoux Ziouv nyei gong là se Ziouv bun phép deix mienh zuqc daic. Guiex laaix Ziouv dorh njoux nyei jauv daaih bun mbuo camv dauh baamh mienh oc. Maaih deix ka'lengc nyei mienh yiem ga'nyiec Ging-Sou aqv, là se Yosepv oc, ziouc buatc camv nyungc nghịch cảnh cuotv. Geu mv dauh dorn oc, yietc dauh dorn lunx, duqv die hnamv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei khải tượng oc, ziangh ziouc đạo đức oc. Cho nên maekv ninh nyei gorx nyei zuiz bun ninh nyei die, wuov deix gorx nouz ziouc maaic ninh youz mingh zoux nô lệ. Ba'gi mv dauh dorn zuqc maaic mingh zoux nô lệ laaix, nyiemv oc, tov Ziouv, dường như tương lai laaix ziouc guôn cảnh oc. Và chắc chắn Yosepv naaic, ninh ziouc naaic, mv diuh jauv naaiv haaix nor cuotv caux yie, Ziouv aac? Rồi wuov norm ziouc ninh zoux nô lệ yiem Pô-ti-pha wuov biauv, zuqc vu khống oc, rồi zuqc mborqv, zuqc wuonx bieqc loh, zuqc kouv oc, yiem gu'nyuoz loh oc, la'kuqv biauv nyuoz, la'kuqv gia đình liuz oc. Có lẽ ninh ziouc hnamv gorngv Ziouv ziouc hnamv ninh. Mv baac haiz mienh muoz-doic, Ziouv luôn luôn caux Yosepv yiem taux thời điểm sau nduqc hnoi oc, Ziouv thay đổi Yosepv. Nhưng ndaangc wuov hingv, Ziouv zoux bun Yosepv naaic hiuv Ziouv gauh camv, bun Yosepv mv khoe khoang, hoqc hiuv nyiemc aiv oc, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei oix, hoqc hiuv muangx bangc Tin-Hungh nduqc hnoi hnangv. Từ yietc dauh mienh yiem wuonx loh chung thân, bun ninh faaux zoux yietc dauh tể tướng fai thủ tướng yiem deic Ai Cập oc. Ziouv ban bun ninh maaih biauv nyuoz gia đình gấp đôi, zoux bun ninh trở thành yietc dauh nguồn phước yiem cả lungh ndiev mienh oc. Nyei bản thân naaic yie ziouc buangh camv nyungc kouv naanc hoạn nạn. Khi quyền deix jauv naaic, buangh zuqc deix hoàn cảnh naaic yie ziouc mv hiuv naaiv haaix nor weic haaix diuc cuotv. Đôi khi ziouc naaic nor câu hỏi, mv diuh jauv naaiv haaix nor cuotv bun yie, Ziouv aac, yie dorngc haaix nyungc jangv? Khi quyền deix jauv, nyei bản thân yie hoqc duqv nyiemc aiv yie. Yie hoqc duqv guai Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yie hoqc duqv hiuv nyiemc yie ganh njiec aiv bangc Ziouv Tin-Hungh. Và yie nếm trải duqv Tin-Hungh nyei quyền năng, geux Tin-Hungh nyei fuqv oc, bun mbuo có thể zoux duqv camv nyungc fuqv bun camv dauh mienh. Yiem Tân Ước, maaih dauh mienh là se sứ đồ Phao-lô oc, ninh ziouc buangh camv nyungc hoạn nạn. Mbuo có thể mangc yiem da'nyeic Ko^lin^to. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mingh taux haaix yaac buangh zuqc ninh mbuo bắt bớ oc, zuqc ninh mbuo mborqv oc, camv nyungc buangh cả phản bội naaic, zong baengc, zuqc kouv oc. Mbuo mangc yiem weic haaix diuc Ziouv bun phép haaix nyungc cuotv oc. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'7 yiemc. Da'7 yiemc taux da'10 yiemc ninh gorngv naaiv, weic zuqc yie duqv buatc louc yaangh nyei sic ndongc naaic camv. Ninh duqv bày tỏ mingh zunh doz yiem ga'nyiec, ninh gorngv taux yietc dauh chính là ninh laaix yie sienx hnangv naaic, duqv cuotv faaux tin-dorngh fai haaix nyungc mbuo baamh mienh mv buatc duqv. Baulo yiem naaiv gorngv, yie duqv mv ceng-hlo. Yiem nyei orv sin nor, yietc dauh sứ giả Saadaan mborqv yie, mv bun yie kiêu ngạo, buo nzunc yie tov Ziouv bun ninh leih go yie. Nên Baulo gorngv, buangh zuqc kouv naanc za'gengh haiz nzauh, buangh mienh haaix yaac zuqc sự chống đối, maaih deix nuih ndikc ninh, chống đối ninh. Nhưng Ziouv gorngv, yiem da'9 yiemc, mbuo mangc oc, mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie qaqv nyei se gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic zuqc Giduc nyei qaqv nziex jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv. Baulo jomc oix zuqc buangh zuqc deix kouv naanc, dongh mv henv, buangh zuqc ninh mbuo mangc mv diev, ninh mbuo bắt bớ, ninh mbuo zuqc zorqv ninh. Tự nhiên là nor, yietc laanh mienh là haaix dauh oix juqc fatv cuotv deix jauv, khi Baulo hiuv Ziouv bun deix phép cuotv, bun ninh mv ceng-hlo oc, bun ninh nyiemc ninh njiec aiv, bangc Ziouv Tin-Hungh gauh camv, bun ninh Tin-Hungh nyei quyền năng yiem maaih cơ hội guie ninh nyei seix zaangc dorh vinh quang mingh taux bun Ziouv, dorh fuqv mingh taux bun camv dauh mienh. Ninh njien-youh, ninh chấp nhận deix jauv cuotv. Nên hỡi mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ngam buangh zuqc kouv naanc, hoàn cảnh kouv, se gorngv mbuo tov Ziouv, tov Ziouv ganh diuc khỏi mbuo, thậm chí là tov Ziouv buo nzunc doix Baulo naaiv, mv buatc Ziouv ganh mingh nor, mbuo oix zuqc njien-youh, weic zuqc Ziouv oix bun deix phép cuotv, oix bun deix jauv cuotv, guie laaix Ziouv ceix fuqv bun mbuo gauh camv. Yiem naaiv bun mbuo zoux yietc norm fuqv bun camv dauh mienh oc. Nên da'yietv diuc nor, là khi Ziouv gorngv, yie luôn caux meih mbuo, Ziouv bun phép deix jauv cuotv. Ziouv hiuv nyungc-nyungc cuotv caux mbuo. Và da'nyeic nor, Ziouv gorngv yie luôn luôn caux meih yiem, gorngv yie nyungc, là se ninh luôn luôn nitv jienv mbuo, borng jienv mbuo, dongh mbuo buangh haaix nyungc hoàn cảnh kouv, ninh luôn caux mbuo yiem. Chính Ziouv Yesu là se yietc dauh Tin-Hungh zuqc siouc kouv yiem mbuo baamh mienh, ninh có thể cảm thông bun mbuo, ninh hiuv haaix nyungc, ninh an ủi mbuo baamh mienh, borng mbuo hingh jiex. Yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 15 yiemc, mbuo mangc yiem, gorngv haaix nor, mbuo maaih yietc dauh thầy tế lễ thượng phẩm là se chính Ziouv Yesu oc, khác biệt, baeqc hoàn toàn oc. Yiem naaiv ninh gorngv naaiv, weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh thầy tế lễ thượng phẩm cảm thông duqv mbuo nyei mv henv oc, nhưng mà đủ dauh Tin-Hungh hingh jiex ziouc doix mbuo baamh mienh nyungc-nyungc zoux duqv. Nên mbuo maaih Ziouv Yesu, thầy tế lễ thượng phẩm, thượng phẩm là se đại diện bun mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh se luôn luôn caux mbuo yiem, là se yietc dauh hiuv mbuo ngam buangh và se buangh oc. Ninh có thể naaiv nor, ninh cảm thông bun mbuo, ninh an ủi mbuo, ninh borng mbuo hingh jiex deix jauv. Nên khi mbuo, Ziouv caux mbuo yiem, yiem mbuo nyei hoàn cảnh buangh zuqc kouv naanc, Ziouv có thể borng mbuo hoqc duqv yietc nyungc bài học quý giá. Ninh zoux yietc nyungc hnyouv mun haaix nyungc mv benx dongh mbuo buangh zuqc nyei jauv. Nên se gorngv ninh caux mbuo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem, i nor ninh yiem, Ziouv caux i nor norqc meih ndaangc nzangc aqv nduqc ndongh oc. Chắc chắn Ziouv ninh chắc chắn ninh caux mbuo dongh yiem. Mbuo jangx taux wuov, yiem Ndaa^ni^en wuov norm gouv maiv, khi ninh mbuo mv zaangc Ziouv, ninh mbuo zaangc thần tượng, ninh mbuo zuqc buov, ninh mbuo buo dauh zuqc buov bieqc gu'nyuoz douz oc. Bị vua Nebukadnezar oc, cuotv lệnh laaix, diuh jauv ninh gorngv rất là ga'nyaang oc. Ninh mangc buatc biei dauh yiem gu'nyuoz douz nyei dorngx oc. Da'feix wuov dauh nor, ziouc doix Tin-Hungh nyei Dorn nor oc. Mv zeiz baamh mienh bình thường. Buo dauh mienh naaiv duqv phép bieqc gu'nyuoz douz. Yiem douz laaix mingh, mingh tự do laaix rất là njien-youh. Ninh mbuo aengx ceng Ziouv Tin-Hungh baaux nzung ceng, mv zuqc zoi mbuoqc mbeix haaix nyungc oc. Nên hỡi mbuo mienh muoz-doic, Ziouv caux mbuo yiem, ziouc doix Tin-Hungh nyei Dorn guiex, yiem guiex Ndaa^ni^en orqc, yiem gu'nyuoz douz laaic. Ninh mbuo mv zuqc mun, mv zuqc daic, mv zuqc buov orqc. Doix hnangv ga'luv yiem gu'nyuoz haaix, doix maaih yiem ndie-huaac nor orqc, liuz yiem gu'nyuoz ceng Ziouv, liuz yiem gu'nyuoz laaix ceng Ziouv. Khi Ziouv caux mbuo yiem, dongh mbuo kouv naanc nyei dorngx, Ziouv ziouc zoux mbuo nyei hnyouv, nzaamc mbuo nyei hnyouv, nâng đỡ mbuo, borng mbuo. Và maaih dauh sienx Ziouv mienh gorngv naaiv, yietc norm tin rất là njien-youh caux bun mbuo baamh mienh, laaix se khi vua Nebukadnezar heuc wuov deix bạn Ndaa^ni^en, meih mbuo oix zuqc cuotv khỏi lò lửa. Ninh hungh hiuv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, thì kungx maaih buo dauh cuotv aqv. Da'feix wuov dauh doix Tin-Hungh nyei Dorn yiem gu'nyuoz douz nyei dorngx, nên mienh muoz-doic, Ziouv vẫn yiem gu'nyuoz douz, zuov mbuo, borng mbuo. Dù mbuo có phép bieqc gu'nyuoz, maaih Ziouv yiem laaic zuov mbuo nyei orqc. Ziouv ngam yiem laaic caux mbuo. Hnangv naaic, khi gorngv Ziouv caux mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz nor, đầu tiên yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic naaiv, laaix se mbuo oix zuqc sienx bieqc diuh jauv, oix zuqc sienx bieqc hinc Tin-Hungh hinc yiem mbuo hnoi-hnoi yiem mbuo nyei hoàn cảnh, mbuo nyei seix zaangc. Quan trọng là mbuo naaiv nor, mbuo buatc naaiv nor, ninh nitv jienv mbuo, ninh caux mbuo yiem, ninh borng mbuo, ninh hnamv mbuo. Khi yie ngam sienx Ziouv, ngam gan Ziouv nor, yie ngam ziangh, yie ziangh doix cảm xúc. Maaih norm hnoi yie gorngv, Ziouv aac, caux yie yiem mv hnoi yie ganh haiz njien-youh. Ziouv hinc yiem nyei hnyouv laaix yie ganh haiz Ziouv nyei njien-youh. Maaih norm hnoi yie cảm nhận duqv, yie haiz, yie cảm mv buatc Ziouv yie haic orqc. Yie hnamv gorngv, Ziouv, ih hnoi meih mv caux yie yiem yaac Ziouv, meih yie haiz Ziouv aac. Và khi ziangh hnangv naaic, dần dần yie buatc hnangv nor, maaih norm hnoi Ziouv mv caux yie yiem, gauh mv camv, Ziouv mv caux yie yiem orqc. Maaih norm hnoi yie quyết định yie sienx bieqc Tin-Hungh nyei waac, yie mv sienx bieqc nyei cảm xúc. Yie gueic njiec tov Ziouv, và yie tov Ziouv, Ziouv aac, meih caux yie yiem. Yie sienx Ziouv luôn luôn caux yie yiem. Dù yie cảm nhận buatc fai mv buatc, diuh jauv mv quan trọng, weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei waac, Ziouv chắc chắn caux yie yiem. Và mienh muoz-doic, nhờ nó quyết định hnangv laaic, nhờ công bố nyei sienx fim hnangv laaic, từ laaic taux ih zanc nyei seix zaangc ka'lengc orqc. Và thực ra sienx fim aqv, ninh hiuv ndaangc orqc, nó cảm xúc mình ngang orqc. Mbuo rất dễ dàng cảm nhận duqv, mbuo ziangh weic sienx fim, weic Ziouv nyei waac, Ziouv laengz nyei waac orqc. Se gorngv mbuo ngam buangh zuqc kouv naanc, buangh norm hoàn cảnh, mbuo nyei cảm xúc mv buatc Ziouv yiem caux mbuo yiem, mbuo zuqc tiếp tục sienx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, doix yie công bố nor. Bất chấp haaix nyungc mangc buatc, haaix nyungc cảm xúc, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc mingh weic sienx fim, mv zeiz mbuo buatc nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh weic sienx fim, mbuo ziouc buatc Ziouv hành động yiem mbuo seix zaangc. Ziouv mangc buatc, Ziouv borng mbuo, mbuo ziouc hingh jiex dongh kouv nyei sic. Da'nyeic diuh, điều cuối cùng yie oix gorngv, là khi Ziouv laengz, ninh luôn luôn caux mbuo yiem aqv. Mbuo zuqc tận dụng diuh jauv bun mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh yiem mọi hoàn cảnh, dù mbuo buangh zuqc kouv nyei sic orqc. Và nhờ, để nhờ Ziouv Tin-Hungh aqv, bangc Ziouv Tin-Hungh aqv, đầu tiên mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mbuo nyei sự bắt đầu orqc, mbuo nyei yếu đuối orqc, mbuo mv henv nyei jauv. Wuov norm ziouc mbuo cingx daaih bangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Khi mbuo baamh mienh gorngv mbuo nghĩ gorngv mbuo henv, mbuo giỏi, mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei quyền năng bày tỏ cuotv orqc. Jiex doix yie ziouc oix vì jiex dauh mienh tải yiem bó wuom faaux duqv nor, hlo yie mbuo faix nor yie mbuo jiouv ndortv njiec ga'ndiev ndau. Ndin nor dorngx maaih ndin nor douh naaic daic diệp lây lan, wuov deix mienh haih bó wuom yietc zuqc daic. Yie haiz mienh ga'naaiv gox gorngv, wuov deix mienh zuqc wuom daic naaic mbuo nungh, mbuo ngam weic weic yie wuom laic mbuo nungh njoux orqc, hoặc mbuo njiec mborqv mbatv ninh bun ninh muangx mingh, hoặc là bun ninh hopv wuom beuv mbuo njiec mingh tor ninh. Maiv nor ninh ziouc tor mbuo njiec, liemh mbuo daic orqc. Ziouv chắc chắn là ninh tor mbuo njiec chắc chắn bun mbuo aengx henv nor, nhưng chắc chắn Ziouv oix mbuo, khi mbuo duqv giải thoát khỏi mbuo nyei nan đề lorqc mbuo gorngv, laaix se weic mbuo, mbuo zoux duqv, mbuo giỏi orqc. Nên Ziouv oix mbuo nhận thức mbuo baamh mienh ndongc haaix mv henv, jiex doix Baulo orqc, ninh hiuv ninh mv henv orqc. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei ân điển, Tin-Hungh nyei quyền năng cingx bày tỏ quyền ninh nyei mv henv laic. Mbuo oix zuqc hnangv vua Giô-sa-phát orqc, khi mà đoàn quân đông phương yiem thành liuz, xâm lấn bieqc ninh xứ sở liuz, ninh heuc toàn dân oix zuqc zei nyanc tov Ziouv yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv gorngv, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo mv henv. Yie mbuo mv maaih qaqv mborqv duqv đoàn dân đông naaic. Yie mbuo tov Ziouv borng yie mbuo. Lungh nhận thức duqv, lungh mbuo nyei mv henv, lungh mbuo bangc Tin-Hungh, lungh mbuo zien bangc Tin-Hungh, cingx Ziouv Tin-Hungh caqv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv se Tin-Hungh, naaiv se nyei cuộc chiến, mv zeiz meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc cuotv, cuotv yie giải cứu meih mbuo naaiv nor. Nên có lẽ maaih deix mienh, thậm chí maaih ndin norv vung laic, maaih deix dorngx laic, butv hoàn cảnh orqc, nhưng mbuo buatc se gengh kouv haic, bất lực nyungc-nyungc. Yie mbuo doic laaix se cơ hội rất longx bun mbuo gueic njiec tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Có thể mbuo zuqc kiêng nyanc tov Ziouv doix vua Giô-sa-phát orqc. Mbuo zuqc taux Ziouv nza'hmien mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo mv zoux duqv. Yie mbuo se gorngv yie mbuo zoux duqv lorqc, laaix ziouc doix yie mbuo, doix ndie nyanc an thần hnangv, mv zorc duqv hoàn toàn yie mbuo baengc. Yie mbuo có thể longc mv dauh borng yie, wuov dauh borng yie, laaix se yietc norm mức độ hnangv, mv zeiz giải quyết duqv, triệt để duqv diuh jauv. Yie bangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Bangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc tov Ziouv doix Ndaawitv orqc. Laaix se tov Ziouv chiến cự, kể yie wuov deix kẻ chiến cự yiem nyei seix zaangc, weic zuqc yie mv henv. Khi mbuo zoux hnangv naaic, khi mbuo cảm nhận duqv mbuo mv henv, mbuo bangc Tin-Hungh nor, Ziouv rất dần dần bày tỏ ninh quyền năng bun mbuo, bày tỏ ninh nyei sự giải cứu yiem norm hoàn cảnh bun mbuo. Nên nyei seix zaangc buangh camv nyungc trường hợp hnangv naaic, yie jangx maaih nzunc. Yie ngam bắt đầu bước bieqc zoux Tin-Hungh nyei gong nor. Giai đoạn laaix tự nhiên nyei khủng hoảng taux orqc. Yie maaih norm nguồn, yie ziouc maaih norm nguồn thu nhập laaix se yie maaih norm cửa hàng, yie maaic hàng orqc. Nhưng khủng hoảng taux aqv, thực sự là mv maaih khách maaiz ga'naaiv orqc. Nguồn thu nhập là mv maaih, zuqc thu hẹp bieqc, thậm chí là nyaanh lời là mv bù duqv nyaanh thuê orqc. Và yie jangx gorngv maaih deix mienh muoz-doic ih hitv ngam ziouc buangh hoàn cảnh hnangv naaic. Do haaix nyungc? Mv norm tình hình meih mất công việc, kinh doanh mv benx orqc. Se gorngv cứ kéo dài yietc thời gian nor mv hiuv duqv mbuo chịu duqv mv duqv orqc. Đối với yie, wuov norm ziangh hoc yie nhận thức duqv, tự nhiên yie nyieh daaih. Se gorngv hnangv naaiv nor domh haih nyiec, yie mv maaih nyaanh thuê biauv yiem orqc. Mv hiuv duqv yie se yiem haaix. Mv gaengh gorngv taux nyanc haaix nyungc ziangh naaiv nor. Wuov norm hnoi yie gueic njiec tov Ziouv, tov Ziouv borng yie. Wuov norm ziouc yie tov Ziouv, yie mv gaengh hiuv, yie mv nhận thức duqv liuz nyei mv henv nyei jauv orqc. Yie tov Ziouv, yie tov Ziouv doix lệ, zoux tục lệ. Nyei thâm tâm yie gorngv yie maaih dauh bạn. Wuov norm ziangh hoc yie mingh gaav ninh nyaanh đầu tư bieqc, thêm hàng hóa, maaiz thêm hàng hóa. Yie tov Ziouv rất siepv bun ninh quy hoạch thủ tục, tiux cuotv, mingh taux yie dauh bạn laaix gaav nyaanh. Nyei bạn gorngv, nyaanh yie ngam gửi nzuonx Việt Nam liuz aqv, maiv, nyaanh yiem Việt Nam yie mv maaih. Wuov norm hnoi yie nzuonx yie ziouc thất vọng, yie hiuv gorngv baamh mienh mv borng duqv yie. Wuov norm ziouc yie hiuv, yie gueic njiec yie tov Ziouv Tin-Hungh, yie tov Ziouv hnangv doix Yaakopv nor, se gorngv Ziouv mv giải cứu yie lorqc, yie ziouc zuqc daic. Se gorngv Ziouv mv ceix fuqv bun yie, yie ziouc mv maaih, kungx maaih meih borng duqv yie hnangv. Khi yie tov Ziouv, yie khẩn, yie nhận hiuv duqv yie nyei sự bất lực laic, yie longc nzengc hnyouv bangc Ziouv Tin-Hungh, ngay lập tức Tin-Hungh nyei phép lạ cuotv. Ziex hnoi maaih i norm nguồn thu nhập daaih taux, yie hoàn toàn liuz kouv nyei jauv. Nên Ziouv borng mbuo laaix mv zeiz doix ndie an thần borng mbuo orqc. Ziouv borng mbuo yietc cách triệt để luôn, bun mbuo cuotv khỏi dongh deix kouv naanc nyei jauv. Yiem mbuo nyei seix zaangc ih zanc nyei hnoi, yie zoux Ziouv nyei gong nor, yie luôn luôn yie hoqc nhận thức yie mv henv nyei jauv, nhờ bangc Tin-Hungh nyei qaqv, laaix se yietc dauh Tin-Hungh beu jienv yie. Đôi khi yiem mbuo jiu-baang buangh yietc norm vấn đề, maaih deix mienh yie buangh vấn đề buangh zuqc wuov dauh geh wuov dauh, yie phải taux Ziouv aac, yie mv giải quyết duqv mv deix jauv weic yie nyei qaqv. Mv dauh mienh yie ziouc mv thay đổi duqv beiv laanh orqc. Kungx maaih Ziouv thay đổi duqv, tov Ziouv zoux bun ninh mbuo. Laaix se chính yie ziouc maaih zuiz dorngc yie mv hiuv, yie ganh yie mv hiuv duqv. Yie ziouc mv tự thay đổi duqv yie, tov Ziouv borng. Và khi mbuo tov Ziouv hnangv naaic, thực sự Ziouv daaih taux orn jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih jauv mingh. Ziouv zorc longx mbuo nyei hnyouv, Ziouv bun mbuo hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv. Đôi khi mbuo buangh camv nyungc hoàn cảnh, thậm chí mbuo nyei gu'nguaaz ngam hlo orqc, mbuo gorngv ninh mv muangx. Mbuo faix nor mbuo longc biaav duqv, hlo nor mbuo longc biaav duqv orqc. Mbuo có thể gorngv, Ziouv aac, yie nyei gu'nguaaz laaix se thuộc vào meih, meih thay đổi ninh. Weic zuqc yiem ndeic mienh wuov gorngv, và cái này go duqv gu'nguaaz nor Tin-Hungh duqv dingc orqc. Ziouv cuotv duqv nor, Ziouv ziouc zoux duqv lungh nyungc jauv, hoặc mbuo nyei nqox, hoặc mbuo nyei auv. Thực sự là mbuo cảm thấy là rất là kouv nor, tìm cách orqc. Yiem mbuo nyei mối quan hệ là cứ xung đột. Mbuo zuqc nhờ mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Và khi mbuo baamh mienh nhận thức duqv mbuo nyei sự bất lực aqv, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv koi nqoi caux Ziouv, chắc chắn Ziouv borng mbuo. Nên hnangv naaic hỡi mienh muoz-doic, Ziouv bun mbuo laengz ngaengc waac. Ziouv nyei waac là yie luôn caux meih mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz nyei hnoi. Yiem thời kỳ kouv nhất, yiem baamh gen setv mueiz Ziouv vẫn caux mbuo yiem. Ziouv oix mbuo, bun mbuo nhận thức duqv diuh jauv, sienx bieqc diuh jauv. Ziouv oix mbuo, bun mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh. Khi mbuo nyei seix zaangc buangh zuqc kouv naanc, bất cứ mbuo buangh zuqc haaix nor kouv naanc, wuov norm ziangh hoc Ziouv ziouc borng mbuo nyei seix zaangc. Nên norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih tov Ziouv orqc. Yie hiuv mbuo mienh muoz-doic dauh dauh ngam buangh camv nyungc kouv, ngam buangh zuqc kouv naanc. Maaih deix ngam buangh, có thể maaih deix nor thời gian ziouc buangh orqc. Mbuo zuqc daaih taux Ziouv wuov norm ziangh hoc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, Ziouv caux yie mbuo yiem. Yie mbuo, zuqc yie mbuo mangc buatc meih fai yie mbuo huangv haiz meih, weic zuqc meih laaix se yietc dauh baengh fim nyei Tin-Hungh, meih se yietc dauh oix caux yie mbuo baamh mienh yiem. Nên yie mbuo mv quan trọng yie mbuo buatc haaix nyungc, yie mbuo nyei hoàn cảnh hnangv haaix nor, yie mbuo hiuv Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo sienx bieqc diuh jauv. Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv đảm bảo, Ziouv caux yie mbuo dauh dauh gorx-youz yiem, bun baamh gen setv mueiz daaih taux, bun yietc hnoi yie mbuo nyei seix zaangc. Zuqc laaix hnoi laaix se haaix hnoi, Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo mienh muoz-doic cingx bun yie, bun yie mbuo an sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, laengz ngaengc waac. Meih se yie mbuo yietc dauh Tin-Hungh quyền năng. Meih hiuv, meih fiev meih nyei waac yiem Ging-Sou, nên chắc chắn meih caux yie mbuo baamh mienh yiem, hnoi-hnoi yiem yie mbuo seix zaangc. Meih se yietc dauh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, oix caux yie mbuo baamh mienh yiem, Ziouv aac. Nên yie mbuo sienx gorngv meih se caux yie mbuo dongh yiem. Tov borng yie mbuo dauh dauh gorx-youz, bun yie mbuo buatc yie mbuo se mv zeiz yietc dauh jaic mouc go yiem naaiv lungh ndau, nduqc laanh mienh yiem naaiv ndau hnangv. Nhưng cingx Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih orn jienv hnangv Ziouv Yesu daaih caux nqaam yiem jienv, yiem yie mbuo gu'nyuoz hnyouv, bun yie mbuo, borng yie mbuo hingh jiex meih caux yie mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv meih, meih borng yie mbuo dauh dauh gorx-youz, mv bun yie mbuo ceng-hlo, mv bun yie mbuo ganh nzuoqc bieqc yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nhận thức duqv yie mbuo mv henv nyei jauv, bun yie mbuo thực sự bangc Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv. Ziouv gorngv Ziouv nyei ân điển bun yie mbuo baamh mienh Tin-Hungh nyei quyền năng bày tỏ yiem sức yếu đuối orqc. Ziouv oix yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh meih. Ziouv oix yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv bangc Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv bày tỏ nyungc-nyungc longx haic meih nyei bun yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo Tin-Hungh nyei vinh quang quy nzuonx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov borng yie mbuo, bun yie mbuo mv hiuv mv ceng-hlo, bun yie mbuo mv nzuoqc bieqc mbuo nyei khả năng, yie mbuo maaih nyei qaqv. Tov bun yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov borng yie mbuo dauh dauh gorx-youz mienh muoz-doic, khi yie mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, yie mbuo hiuv bangc yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Meih se yietc dauh Tin-Hungh hiuv hnamv yie mbuo, guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei jauv. Meih có thể zorc longx, nzamc yie mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic nyei hnyouv njiec. Meih tov meih borng yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv caux yie mbuo caux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nor thời kỳ setv mueiz nyei hnoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo dâng yie mbuo seix zaangc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Yie mbuo ceng Ziouv meih. Yie mbuo gaamv hnyouv daux gaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.